¿Qué tal, amigos y amigas? Los saludo nuevamente. Los invito a suscribirse a mi canal en YouTube. Pues van surgiendo cosas muy interesantes y el aprendizaje suena muy, muy prometedor. Para el día de hoy les comparto algunas palabras que conforman parte de ese gran y extenso vocabulario que manejamos en nuestro náhuatl allá en Atempan, Puebla. Veamos. Abono es tapalan, tapalan. Agujero es koyok, agujero u orificio, koyok. Alegría, pakilis, pakilis. Templo, tiopan, tiopan. Ambicioso, shihshikwin, shihshikwin. Ambicioso o tacaño, shihshikwin. Amor, tasohtalis, tasohtalis. Antiguo, wehkawkayot, wehkawkayot. Aparte, taman, taman. Árbol, kuwit, kuwit. Ave, totot, totot. Avión, teposkwishin, teposkwishin. Azotea, kalkwako, kalkwako. Basura, tahsol, tahsol. Batalla, tatewilis, tatewilis. Borrego, ichkat, ichkat. Borrego viejo, ichkawewet, ichkawewet. Buey, kwakowe, kwakowe. Burlón, kehkel, kehkel. Carga, tamamal, tamamal. Carne, nakat, nakat. Cola, kwitapil, kwitapil. Comida, tapalol, tapalol. Confesión, tayolkwitilis, tayolkwitilis. Chicle, tsikti, tsikti. Enfermedad, kokolis, kokolis. Enojón, tsonkwita, tsonkwita. Escoba, ochpawas, ochpawas. Escobeta, shilwas, shilwas. Espuma, posok, posok. Estrella, sitalin, sitalin. Fiel, yolkwali, yolkwali. Fiesta, ilwit, ilwit. Grano, kokot, kokot. Guante, matapech, matapech. Llano, ishtawat, ishtawat. Llovizna, mishat, mishat. Maldición, tatelchiwalis, tatelchiwalis. Mamá, nantsin, nantsin. Mal agüero, tetsawit, tetsawit. Pronunciamos en forma de lista. Tapalan, koyok, pakilis, tiopan, shihshikwin, tasohtalis, wehkawkayot, taman, kuwit, totot, teposkwishin, kalkwako, tahsol, tatewilis, ichkat, ichkawewet, kwakowe, kehkel, tamamal, nakat, kwitapil, tapalol, tayolkwitilis, tsikti, kokolis, tsonkwita, ochpawas, shilwas, posok, sitalin, yolkwali, ilwit, kokot, matapech, ishtawat, mishat, tatelchiwalis, nantsin, tetsawit. Reitero la invitación para que se suscriban a mi canal en YouTube, ya que poco a poco vamos dando a conocer palabras mucho más complejas y que se forman de varias raíces. Gracias y hasta pronto.